Mesuk e, bi honî keşanî, yar mi kerde payî, pantorê kanî, can to varnayî zê çemokanî, ax ti mi ra visîya. Çiğdem. Ha, vaze birayê. Saat çend a? Saate çend a? He. Saate poncine ra 25 deqe vereno ra. Yanî? Wextê meymanî yo. He, wextê meymanî yo. Nika nîyadoxê ma televîzyonê xo akerdo. Nîyo, kerdo ya. Tim ma vajîme hem Tirkîya de hem dugel de na deqa de meyman temaşe kenê. Raştî kî hên, înşallah. Tabî kî. Bawnê meyman yanî ya. Kotî derîme ewro? Kotî derîme ewro suka Şanlıurfa derîme, hetê Sîverek derîme. Nika sonerê ma nîya kerd onca vano ke nê suka Sîverek derîme, suka Sîverek derîme. De haydi bêrê şêrîme. Suka Sîverek derîme. Haydi. Ma esto, henar esto, ondan sonra incîl esta, ingûre esta. Tena çiçî ra vajî, o esto, hedro yo no, canan ya. Hedro ke va, heme çî bol o. Heme çî yeno aqilê însanî ya, apo Remezan. Jandarma. Jandarma bîya. He. Ta kuyan werde eskerîye? He? Kuyan werde? He. Çiçî ma dest kay ma we. He. Name ci Cemîla, ju Asmîn a. Name Pîrk o, Pîrk e. Name Pîrk e, nêpa. Wa ti çira hên kerd? Name nayê pa menenê ti. Yanî nêşona Antalya, nêşona nêzo. Ya dewa kesî kotî de bo, tu çi kerde ca de bo yanî. Însan gerek ma çare ben. Heme çî. Zaten ma vajîme, dew da şima kişta baraj der a. Ha. Hînî yo? Ha. Verê baraj der a. Ha, verê baraj yo. Ya rindek a. Ha, weş o. Cayê ma super o. Super o. Ha, super o qatî ha. Nê apo? Nê dîkê dewa şima qey nîya bêwext qêrenê? E. No wext, wextê dîkan o? E, nê êre nezdî yo ya. Ha, ama dîk gerê yanî şodir şewax ra, şew ra yanî biqêro, nîyo? Şew ra qêreno, dîyêrên qêreno, êrên de qêreno. Şandê kî qêreno, yanî danê şandê. E, şand nêqêreno. Danê şandê, yanî verva şandê, nîyo? E, e. Roj de yanî hîrê rey, nîyo? Hîrê rey. Hîrê rey qêreno. Qêreno, e. Pekî, apo ti çîyê vake verê roportajê? A qesa çî bî, şikîna fina vajê. Dewa ma? He, dewa şima. Dewa ma rind a. Çîçeka dewana bucax da. Dew da şima verê baraj der a, hînî yo? Ev baraj ver o. Ama mîyonê dewa şima kî zaf weş o. Weş o, e. Rindek o yanî. E, rind o. Apê xo nas bikerîme. Kam o xo dano naskerdene? Ahmedê Zilfî. Ahmedê Zilfî. E. Şima ser, sarê ser, lewnan tu dest ra. Allah şima ser kiro. Pekî, Apo Ahmed ma vajîme çand serrî yo, emrê xo senî qeydê derbaz kerd? 70 serr o. 70 serr o? 70 serr o. Maşallah, qe naseno ha? Ha, ma ana bina mineya geçmiş kerd umrê xo îşte. Ti vana ke emrê mi mîyonê na erdê derbaz bî, nîyo? Erda mîyan de, e. Erda mîyan de derbaz bî. E. Çi kar kerd? Ro ma citi kerdi, palî kerdi. Erdî ramitî, qezenc karet, heme çî ma kenê yanî. Ebe no kar, çîyê sûke. He, ebe no kar, no gurîye nîya wext derbaz bî. Wext derbaz bî ya. Ti va ke ez şîya sûke, sûk de çiqa mendo? Sûke de ma bar berdin, bar. Bar berdinî? Bar berdî. Tûy berdî, balcanî berdî. Dew da şima, şamikî berdî. Şamikî çiçî? Domates. Heh, domates. Qatî şima zî heşnenê nîyadoxê ma delal. Domates ra tîya vanê ke şamikî. Şamikî, he. Tayê cayê de est vanê gokî, tayê cayê de est vanê gulikî. Henî eminî namê ci bol ê. Tîya yanî hurgî memleket çeşîtê name dano. Heya. Pekî Ahmet, ma vajîme, tîya na dew de her çimî êno ramtenê, nîyo? E. Şamik êno ramtenê, misir êno ramtenê. Balcan, îsot. Maşallah, maşallah. Heme çî. Şima ramenê, hemîn ramenê, her çî ci esto, ne yanî? E, esto. Geçimê xo ebe înan ê. Îra kenê, nîyo? E, çima ser. Ez kî xatirê xo wazena to ra. Çiman ser. Kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvinim vay vay. Ez aşiqê Lêlê, çavê şinim vay vay, şkerba tera Lêlê, haro deynim vay vay. Ez aşiqê Lêlê, çavê şinim vay vay, şkerba tera Lêlê. Apo Hecî, merheba. Merheba, merheba. Ma ve xêr dî. Se kena? Şima xeyr ameyî. Xeyr mendîme, şima rehet ê, halê şima rind o, şima selamet ê. Lew nan to dest ra. Ganê sima wes bo. Allah razî bo, ravereno. Namê xo ma rê vaze. Hacî Remzan. Hacî Remezan. Hacî Remezan. Hacî Remezan o. Evet. Nika na dem de çi kar kena, se kena, gurîna to a? Pîre. Ti, ti. He, ez. Ya, ya, ti. Welo, ez, di dewarê ma estî, ma xo rê genê benê geme, ma xo rê doşenê şitê ci wenî. Oo, helal, weş bo. Wel, ma xo rê şitê ci wenî, ama genê benê awdanê, anî, a henda ci, ma se kerê ke. Wele. Çi naro sima esmer? Bostan de, hêga de, baxçî de sima çi naro? Baxçî de, ma esto, henar esto, ondan sonra, încîl esta, engûre esta. Tena çiçî ra vajî, o esto, Hedro yo no, cananî ya. Hedro ke va, heme çî zî bol o. Heme çî yeno aqlê însanî ya, apo Remezan. Eger ke zemanê ci de şima bîyamê, daha weş bî, daha engûre, henarî bow, henarî bow. Ma ganê ma kî wastêne ke ma wextê ci bêrîme tika, ama înşallah fina, apo Remezan, înşallah fina yeme tika. Apo Remezan. Mi ra ke ez kena. Lê va hanî nêbeno, hanî nêbeno, hanî nêbeno. Ê pîra mi ke extîyar a na, hanî. Ya, Allay amro xêr sima do, apo. Amîn, amîn. Allah razî bo, Allah razî bo. Yanî yeranîye ken, apo, muşqilîye ken to de. Allay sima cêra nêkero. Verê destû nêkero, apo. Allah razî bo. Berxudar bî, Allah razî bo. Ya, apo Remezan, pîyê min a. Pîyê şima, rehmet bêro merdanê şima. Lew nan to dest ra, apo. Allah to star kero, Allah to star kero. Rahmeta Allay şêro merdunê sima kî, apo. Amîn, amîn. Ê şima zî, ê şima, ê hemine. Ê bisulmana, bisulmana. Ya, amîn, amîn. Apê xo Remezan ra xatirê xo wazen. Çiman ser. Misade bide mi, ez şêrî lew nan to dest ra. Allah to star kero. Bimane weşîye de. Allah razı, eyşallah. Yajnîya mi rê kî selam vaze. Aleyküm selam, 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 selam. Lew pirane. Nê. Nê, nê, qet nê. Haydi, xatir be to pîye. Hadi, hadi oğlum. Hadi. Xalo Ramazan, namê dewda şima çiç o? Hadiro. Hadiro. Hadiro köyü. Hadiro. Ha. Yanî dimilî de Hadiro. Ha. Tirkî de vanî çi? Kayalı. Kayalı. Ha. Peki Xal Ramazan çand serrî yo? Ez 64 ya. Yanî 64 serrî ya. Ha. Hîrê çar sual ez to ra pers ken. Pers. Serrê to ma vajîme musaît ê. Na dew de siftê ceryan çi wext amê? Rewna bi 35 serrî ama. 35 serrî. Yanî hawtay çand amê? Yani 70 kaç, 73, 70. 73, 74. Evet, o arada amê. Peki verê ceryanî, ma vajîme îta yaşamê şima, ciwayîşê şima senîn bî? Normal bî. Normal mi zê nika nêmeno. Tabii nika pêro elektrîk o, weş o. İşte ez pers, işte ez wazen. Buzdolabı esto, çamaşır makinesi esto, heme çî esto. İşte ez wazen bizanî, verê ceryan şima se yaşamê xo berdewam kerdêne. Mesela vera gaz lambası de vindertêne, se kerdêne? Gaz lambası bî, ne çiley bî, ma şî sûke, ma gaz erîna. Gaz erînenê. Ha, gaz erîna, arde, bi şew beşna. Ek wexto ke ma rakewte, ma kerde ewna. Ma kerde ewna. Yaşam hinî bî. Wextê rakewt işte kapan kerde. Ha, ma kapanmış kerde. Çünkü masraf beşî bî. Masraf. Masraf beşî bî. Peki, yanî, bi gorê to, o zaman dahîna rind bî yan zî no wext, no çax dahîna weş o, dahîna rind o? La no wext, no wext daha weş o. O wext da emna ci bol bî, însanete ci bol bî. Maneviyatê ci weş bî, nî yo? He, o da însanete ci bol bî. Nika însanete weş mekupa. Yanî dinya bîyo weş, weş o, ama însanete bîya kemî. Ha, ti vana ke yanî heyat bîyo rehet. Ha, bîyo rehet. Yan zî, ama, feqet însanetîne, maneviyat, pêro bîyo menfaat. Bîyo menfaat. Nî yo? Menfaat. Ama karê gurê dinya o yanî. Tabii, karê gurê dinya. Peki, Xal Ramazan, dewda şima, mekteb, pê ma de mekteb aseno, no herhalde mektebê dewe hînî yo? Ha. No mekteb çi wext ame viraştene? 1950'de. 1950 de. Ha. Ti no mekteb de wend? Ha, mi no mekteb de wend. Hatan çandine wend? Panc serrî wend. Panc ser wend. Ha. Pancî ra tepîne qey nêşîya? Nê, panc serre tepîya kalkê mi nêvera şî. Kalkê to nêvera? Kalkê mi nêvera. Evet. Ez jû tenya ya. Teyna bîya? E, tenya, pîyê mi zî tenya o. Se ker, pîyê mi va mi nê başûr, wa bimano. Xora ma wişa hendê mehlîman de nikay ma zanane. Ma zanê. Ama se ker, va nêveran şî. Kanê to weş bo. Evet. Ez vajî o tax, yanî o çax gurîyê dewe hînî yo, zaf bî yanî. Ha, can, o zaman gereke, yanî gurîyê de gereke merdim bixebetîyo. Ha, ma xebitîyan can. Eke nufus, yanî famîle de nufus bol bîyêne, belkî di hîrê tenî wendêne hînî yo. Wendê, wendê, yanî kes doğru dürüst yanî teber nêşî. Teber nêşî. Yanî babûka to rê vanê ê ke verê ma bijay. Yanî verê ma bêşire bijay. Yanî eşena son bûrî, mehlîme, öğretmenê nikay ke birinci hendê nîme dîna nêvende. Raşt. Nika xo rê, wele raşt xo rê ya. Nika xoca yenê, va ma şinê. Peki ti qeçanê xo dana wendiş? Wele mi day wendiş, mi. Day wendiş. Mi bînî day wendiş, tan tan nêwend, a nika jew didîn. Waneno, ya, aca mande. Ya Allah şeref to ver kero. Ez ki zaf zaf teşekkür ken. Winat ma şîrîn o, ma qîmet winat nizano, dehî şar bîn şizano. Daye. Ana mina rindeke, çira hên xorî xorî fikirîna, çi ame aqilê to? Çin zî nîyama, dûrî dûrî qeçê ma amey aqilê mi. Dûrî dûrî qeçê to ame aqilê to ya. E. Qeçî kotî yê? Xeylê dûrî yê ez vajî. Îzmîr de estê, Îstenbul de estê, Aydîn de estê. Wî. E, wille. Wî, xerîbîye zor a daye. E, vana ê xerîb nîyê, ez xerîb a. Ti xerîb a. E. Ya, ti tika menda, xo rê qeçikî şîyê. Firay şîyê. Ya, rayê xo. Ya. Firay şîyê. Çira şîyê daye? Çirê şîyê, xo rê keyfî şîyê. Keyfî şîyê wille. Çin çin yo, keyfî şîyê. Ma ti nêva ke ewladê mi, meşêrê tika, lê mi de vinderê. Şî îşte, şî. Ez tenya verdano. Zewejîyê? Aqilê mi zî xo de benê. E, e, zewejî. Zewejîyê. E, e. Allah yîne cêra nêkero daye. Amîn, lew to dest anê. Acî kederê yîne to medero. Allah to ra razî bo, Allah to ra razî bo. Boka Allahî ve daye. Tim a tim ci rê minetê bike. Duya bike. Minetê, dihay xasan de Allahî boka şirê ci rê, ma se kir. Ama berîya yîne kena, ez zonen. Berî kena. Her roj berîya yîne kena. E. Keşka ke tika vîyêne, ho rê verê çimunê mi de vîyêne. E. Ez veysan bîyêne ya daye. E, e, veyşan bîyaye ya xora. Ya. Ma de xo rê peyet roniştê, waqa ma xo rê nan û pîyaz biwerdê. Waqa ma veyşanekî bîyayê. Ama şîyê dûrî. Ez çiçî wena zî kewnê mi vîrî. Gula to de manena ya daye? E, manena. Ya. Ay ma stekirî. Ma tenya zî winî nîyê, heme winî yê. Heme winî yê. E, heme winî. Îşte ewlad, ana dîna, benê gird, yek de bîr, jê zarancê, jê gogerçînîya destê însan ra perenê sonê daye. E, perenê û şinê. Ya. Hergu jû gineno cayê ra. E, willa, e. Îşte, willa. Ma kî na bername xo de, na gerîyayîsê xo de raştê her çî kî beme daye. E. Jû berveno jê to. Çend bol nêbê hend rind o. Bol benê, qehr bol beno. Qehir bol beno daye. E. Namê to xêr? Namê mi Nûr a. Nûr a. E. Amrê to jê namê to nûr vo daye. Allah to ra razî bo. Lew nan to dest ra. Allah to sitar kiro heyra. Lew no to dest ro. Allah şima sitar kiro. De se bikerîme, qeçino to rê tika ra, dewa sima ra, eve fekê xo selam vaze. E, dew rê? Nê, qeçino xo rê. Qeçika rê. Ya. Hemî mi rê selamî danan, lew nanan pa. Ya. A, ez embirîyan embazdê xo ra razî ya. Dewda xo ra razî ya. Dewa mi mi rê weş a. Ya. A daha bes o. A daha bes o. Ma kî tika ra qeçûno to ro honde desko û selam rusneme. Yamu yamu moa sima berîya sima kerda. Tim a tim wextê sima ke bî, durumê sima ke hurên de vî, bêrê dîyarê daye. Aye bêwayîr bêkes meverdê. Ge yenê ge nînê. Rind qaytê xo kerê. Rind qaytê xo kerê. Daye. Xalo Mehmet. Ha, baş. Pîyaz wena? Pîyaz o. He, hala buru buru. Buru tam ke ya. Tamam, tamam. Hala buru buru, pero buru ya. Nêwen. Pîyaz mi rê weş. Pîyaz gurete îşte ja. Qey? Ya weş nîyo. Weş nîyo? Se? Pîs o, bacî mi rê pîs o. Ha, to rê pîs o. Pîyaz çîyo de weş o. Ya mi rê bacî pîs o. Ha, pîyaz rê vanê ke aspîrînê Zazaya o. Enî yo? Ha, ha, raşt a. Ha, doğru ya. Peki, Xalo Mehmet, na çiç o? No nerî yo. Nerî yo. Îndî yanî verdo ra hînî yo. No nîno werdene yanî. Wirêno, wirêno. Nîno werdene? Ano nêwirêno. Tamam, ano nîno werdene. Ama ez hîn zanan ke eke pîyaz ser no bîya, îndî o pîyaz nîno werdene. Yanî tirkî de vanî ya, bîyo qart yanî, Ha. Bîyo qart, doğru ya. Ha, bîyo qart. No nîno werdene, hînî yo. Xalo Mehmet. Ha. Ez wazen to ra pers kerî. Pers ke. Ti emrê xo de siftê erebê, makîne yanî, ha, erebê, çi çax dî? La welo serrê mi dî şeş dî, tam şeş dî. He. Verê ney çewres serr mi dî. Çewres serr. He. Yanî o çax ti hona vîst serrî bîya. He. Hînî yo? Eke vana ma se ma werdkek bî ma dî. Ma peki kotî dî? Tîya dî? Nê, wele ma sûkî dî. Sûkî dî dî. He. He. Ça dî dî, ray viraştê ma dî. Heh, ez wazen zaten qesê biyarî o derheq ser. He, ma wexto raya dewda şima çi çax ame viraştene? Verê ney hîris çewres serr ben. Çewres serr esto. He, he. Verê heminê ma virajî ha. Verê heminê ê şima ame virazîyene. He. Kam viraşt? La dewlete qey viraşt. Dewlete viraşt. He. Ebe dozeran? Eke dozera, eke desta, çiça, masa dewlete viraşt. Ma peki şima kî tey ardim kerd? Şima kî gurîyay? Nê, ma nêgurîyay. Ê bi xo xo rê gurîyay. Allah Allah. Wele. Ma şima sey bîyêne yanî, şima kî tay ardimcî bikerdine? Ma çay ci day, nanê ci day. Ha, çay da, nan da. He. Awa ta zewî ma de çîş bikirê, ma dest bera ma nîna ke ma bikirê ya. Allah şerefê şima var kero. Xalo Mehmet, qeç to estê? E, çar tenê. Çar tenê. He. Allah to rê verdo, keder ci medero. He. Kot derî nika, tîya derî? E, wele xo rê tevera gurênî. Tevera gurênî. Ya newe taksîya ra yê, yê qeçekî mi vîşt. E, qeçekî ti bî. He. Peki lajekî keynêk? Di hîrê lajekê keynekê. Ju keyneka, hîrê lajekê. E. Qeder qîmetî to zanê? E, zanê, Allah ci ra razî. Allah şerefî na var kero. Peki, Xalo Mehmet, tîya ra ê ke ma seyr kenê, ê ke ma temaşe kenê, îna rê çî vana, selam, kelam, vatena to esta? Nê, Allah to razî, çî çî dî. Mi ra nê, îna ra vajê. Îna ra. He. Selîmî rê silamî kena, lajekê min. Selîmî rê, he? Ez kî xatir wazen to ra. Hadi, hadi, oxir bo şima ser. Rind bewnê xo. Înşallah. Allah kar gurê şima raşt bero, Allah tim şima star kero. Amîn. Sevim, se kena keyna mi? Çî nêkena. Çîyê nêkena. Weş a, rind a. E. Şina mektev? E. Ewro şiya mektev ti? Nêşiya. Çira? Çira keyna mi? Ma înşaat virazenê. He? Ma înşaat virazenê. Ma ti jî pîyê xo de ordim kena keyna mi? E. Ci rê çi ana? E. Awe ana ci rê? E. Aferin keyna mi rê. Bira Hecî. Destê ji min bijêr, mi birayê mi xeyr ama. Xeyr, se kena? Baz xeyr ama. Allah razî bo. Şima se rehat? Weşiya to, Allah razî bo. Çimê sima ve roşt bo. Allah razî bo. Keyna to roşta çimanê, keyna to ama. Allah razî bo. Allah ci rê xeyr kero. Sağ olasın. Mi vake ke hata şeş serrî roşta çimê Sevîme çînê bîye. Evet. Aye ser o ma rê taye qesey bike. Sima se kerd, kot emîlat kerd, senê bî? Se kir îşte, Allay dê nêdê, çimê ci çinê bî. 2006 de ma berd Adna Balcanî. Şeş mengî ma aza de bî. Azara göz tansiyonî estbî. O emelet kerd. Bira Hecî, siro bîyayîş de roşta ci çinê bîye? Eh, çinê bî. Ma ber sûkê doktor, va çimê nay nêvînenê, va çinî. Ma zî berd Adna îşte emelet kerde. Ha. No serrê no ma berd Îstanbul, Kadıköy de xestexanê est bi özel. Heh. A ma berd aca emelet kerde. Îşte rind o, Allay rê şukur, nika vînena. Vînena. Evet. Bira Hecî, ez to ra ju çîyê zof meraq ken. Roşta Sevîme ke ame çimê daye kerd ya, evet, sargî ra kerd ya. Evet. O siro siftê ci rê çi musna? Yo, ma Çi musna ci rê? Yo, televîzyon asa va no televîzyon o, a na çay a, çi zana îşte. Ya. Sima çitur silasna? Yo, sik îşte, ma silasnena. Silasnena. E. Vengê sima ra ez vajî. E, vengê ma ra silasnena. Sima ke amey qarşîyê daye Sevîme se kerd? Sek îşte keyf kerdi. Sima se kerd? Ma zî keyf kerd tabii ki. Ya, ti jî keyf kerd. Evet. Sima bermay to a? Ya, yanî. Ya, ya. Evet. Sima vake ke endî keyna ma vînena. Evet. Roşta çimî ame ya. Evet. Allah eve xêr kero birayê. Sağ olasın. Înşallah dayna bena rind. Înşallah. Dayna rind vînena endî. To se vano? Yanî vano her gişir o adı daha rind. Înşallah birayê mi Hecî. Allah razı olsun. Înşallah. Endî naye ra tepîya keyna mi sona mektev jî. E, şina mektev. Wazena? E, şina. Keyna? Ala qisey bike Sevim. Sima çim kot ra dî? Çim wul çi zana, doktorî dî. Herhal ê ke bağış kenê înan bî yani. Ya, organ bağışı kenê, organ bağışı kenê înan bî. No çim, çimê ke kerdê çimine Sevim, yê kamî yo sa ramet ya Allahî şêro rê asto, hen vajîme, Sevime rê kî nê çim xêrlî ve, roşta daye ve. Allah razı olsun. Sağ ol. Bira Hecî, ez to rê van ke wes û war ve. Allahî sima de vo. Sağ olasın, teşekkür. Sevime jü ke ke nîya ez vajî, zevî qeç estê? Estê, estê. Ez jü pers kenî. Allah jü rê sitar va, Allah nîne cêra nêkero. Bira Hecî, ma çayê to kî simite. Helal ke. Afiyet bo, helal bo şima rê. Weş û war be, Allah bîjê. Şima rew bîyame ma na ma zî hazir kerdê, çi zana yanî. Allah var kero, şen kero, înşaat eya. Jü oda meymanî virazenê sima. O jî xêrlî bo. Heme çî sima rê xêrlî bo birayê. Bimanê weşîye de birawo delal. Hîn qaytê çimê mi kena, zerrê mi helênena. Ax gulê gulê, gulê gulê, gula canê mi. Hîn qaytê çimê mi Rojen. Namê to? Rojen. Rojen. Ê to? Hesen. Hesen. Ê to? Rojîn. Rojîn. Ê to? Rebîha. Rebîha. Ê to? Melek. Melek. Melek, e? Peki, Rebîha. Hînî yo? Mi hîn namê mordî qey nêbî? Eceb mi zur kerd? Mi zur kerd? He, raşt, mi zur kerd. Ma Melekê de qal bikerîme. Melek, ti kî şina mekteb? He. Ana sinifî. Peki, ana sinifî de to de kamcî ziwan de qal kenê? Hela vinde ez bifikirî, bifikirî. Eceb kamcî ziwan bî? Melek? He, nêzana. Peki, Rebîha vajo. Rebîha, mekteb de kamcî ziwan de qal kenê, şima qesey kenê? Tirkî qesey kenê. Hînî yo? Rojîn? Zazakî. Zazakî. Şima Zazakî qal kenê? Malimê şima, öğretmenê şima zonê ma zano? Ziwanê ma Dimilî zano? He. Kumca ra o? O sûk ra. Sûk ra o. Şima de yanî ziwanê ma qal keno yanî. E, çi rind. Peki, ti kilamî zana, deyrî kena? Kamcî deyrî vana? Kamcî deyrî? Recen. Vengê xo mek. Rojîn ma rê deyrî kena. Ha, mîkrofon, mîkrofon bigî. Hadi. Ama ma pêro pîya, pêro pîya vajîme. Nêzana ke. Rebîha vana? Ha? Ti zana? Ha, tamam, bigî, mîkrofon bigî. Vaj. Kamcî vajî? Arabamız dört teker, şu Hedro'da kum çeker, şu Hedro'nun kızları Berat'a can çeker. Pencereden bak bana, fındık fıstık at bana, fındık fıstık istemem, nişan yüzüğü tak bana. Honde? Devam nêkena? Ha, tamam. Ez zaf zaf teşekkür ken. Şima rê zaf zaf dersanê şima de serkeftin bo, başarî wazen. Allah aqil fam bido şima vana. Malimê xo kî ma vera zaf zaf selam kerê. Ez o şina, tamam. Şima tîya de vinderê. Ez şima rê bay bay kena. Şina kotî? Ez şina Palî. Şina Palî? E. Qewete bo to rê, bereketli bo, bravo. Amîn, amîn. Allah razı. Namê to yo xêr? Namê mi Mîthat o. Çik o? Mîthat. Mi va belka müteahhit o. Nê, nê. O da wina bibo. Mi va, eke namê to ke müteahhit o, mi to ra pers kerdêne, mi vatêne ke bonunê rindekî virazena, nêvirazena? He, nê, wila Mîthat o, Mîthat o, müteahhit nîyo. Mîthat. Bira Mîthat. Namê hera to esta? Namê herda min a, zata pa hera. Namê zoneme ke hera ama name pa nêno. Ne, o gird bo, ma pa nê. Nika ra pa nîme. E, tamam, wa her bo. O şima xo ra her o ha. Her o wa. Name pa nîme, name, name ha. Uy. E, hona. Baş mi zira. E, gird nêbîyo ke wila her o ha. Bîyo ma sifte kirrî bî, nika bîyo her ha. Tamam, bîyo her. Name pa nîme, name na, nêro markeko. Her nêrîyo da, bo sifte bî se kirrî bî. Bî gird bî her. Tamam, tamam, name na hera, hera min a rindeke, hera min a rindeke, ha. Hên baş mi. Bira, to mevindirnîme. Ti xo rê raye xo serî so. Allah û pêxember şima ra razî bo. To ra jî birayê. Allah tewr de gure de şima de bo. Allah razî bo. To de bo. Sawqa xo xo vîra meke. Ha, wellahî. Lazim a şena to da. Nê, nê, Allah razî bo. Hadi oxirê xêr bo birayê. Ez nîya jî ya ho de qesey ken. Oxirê xêr bo. Aha, daye. Ma bira Mîthat rusna, Mîthat bî? Bira Mîthat şî. Aha, kamera mend ma rê, mîkrofon kî mend ma rê. Ti kam a, xêr ama? Xêrî mîyan de. Namê to yo delal? Namê mi Şahîba. Şahîba. Aha, na dana mi? Mefînî ciker. Keynam, se bî? Mi to rê se kerd? Nê, mefîne ha. Mi to rê çîyê nêkerd? Ablaya ha. Namê naye çik a? Namê ci Havîn a. Havîn. Havîn namê de weş o. Ez o namî ra bol haş ken. Ya, daye, ti çand serî ya? Lê wile îşte emser da ez kewta 65. 65. Maşallah. Allah amro xêr bidero to, torna to ya? Amîn. E, torna mi. Torna to ya. Allah ci rê sitar bo. Amîn. Ê şima hemin. Hemina rê, hemina rê. Daye, wext çitur derbaz bî? Lê çi zana bî îşte rezîley. Se kerd? Çi ont, çi neont? Ey ma, ma 20 serr şîye Riha fina ma ame dew. Riha de mend sima. Çira tepîya ame dewe sima? Şukur qeçekê ma Riha de. Riha de rê. Ma Rihayî rê selam vajîme. Yê ke Riha ra bername ma de nîyadanê. Qeçekê ma Riha de, no lajekê ma ame, ma zî ame, îşte ma tîya milkî ser o ya. Sima milk ser o. Rind kerdî sima daye, onca kî însanî çiqa ke şêro sukunê bîno, jê welatê xo nêbeno. Jê welatê însanî nêbeno. Nika o cû de ma zî Qibris de bî, hewt serr o şîyo nîyamo. Qey nîyamo? Çira? Uca eskerî kerda, ame keye, uca şîyo nîyamo. Ma to rê telefon keno? E, keno. Namê ci çik o? Faruk. Faruk. Bira, hot serrî yo ti Qibris de se kena? Qey nêvana ke moa mi uca. Nêzewicîyo. Ez vana bêro ke ma de bizewicne, ey nîno. Qey nêzewicîyo? Çand serrî yo? La wila nêzana çend o. 30 esto? 27 esto. 27 esto. Ma ci rê selam vame, dukana dewe ra. Bira, ma xatira Heq sane mevinde, hewt serrî yo. Qey meraxê moa xo nêkena? Ma qaylê bêro ma ci bizewicnê. Qey bêrîya moa xo nêkena bira? Finê ame, finê ame. Vaze Faruk bê. E, finê zimistanî ame û fina şî. Ma se ke nêvinder ma ci bizewicnê. Ma qaylê bêro ke ma ci bizewicnê, a nîno. Erê bê bizewejîye bao. Bê bizewejîye, keyneke de rindeke xaseke to rê bivênîme bizewejîye. He, înşallah. Sono muradê xo ser. Ci rê selamî va. Altun maltunê ci zî mi giroto, nîno, ez se ke. Altun jî ci rê gureta, kerda hazir. Maşallah, çi guret ci rê? Ma ci rê nî? He, çi guret? Mi ci rê zincîr girota, bazinî girota, ey o ma ci rê. Bilazik milazik guret ci rê? E, he. Allah ci rê xêrli kero. Sevîme kî tayê nîya ewka. Mina, mina. Ya, hurendîya xo de nêvindena, ganê ci wese bo. Dewe derîme Sevîme, ma dima nêvişina, qisirê ma de nêbe. Sevîm, so keye de ronişe keyna mi. De haydi, ez to ra xatir wazena daye. Hanî kona hînay, semî ik zerê, hanî kona hînay, semî ik zerê, semî gavej Bira Husên, nika ez des deqe avê mîyanê dew de gêrenî. Mi çi dî zana? Simore dî. Dewda şima de simore estê? He, doğru estê. Çand tenê, zaf ê yanî, bol ê? Ça bol ê ya. Heme ca de estê yanî, her ca de ke vîneno. Peki şima îna tepişenê? Nê, zî kes nêtepişeno. Kes qarşê ci nêbeno ya? Nê. Nêzdîyê ci nêbeno? Nê, kes qarmişê ci nêbeno. Xo rê nîya keyfê xo ebe, nîya ebe weşîye, xo rê heyatê xo heyatê xo yaşamîş kenê, nîyo? Eynî nîyo. Heq, ma vajîme Allay şerefê şima var kero. Çimkî no çîyo de weş o. Yanî tayê însan estê ya, îmkan nêdana heywana ke nefes bicêrê. Nê, ça de kes çîyêndo nî nêkeno. Xora zaten hinî xo rê bi xo geyrenê, kes qarmişê ci nêbeno. Kesinlikle yanî kes çîyêndo nî nêkeno. Zaten ma vajîme ewkê dina çin o însan rê, yanî faydeyê xo esto însan rê. Hînî yo, doğay rê. Faydê ci nêzana çiçî yo ama yanî vanê esto. Esto, esto. Peki ma tayê bira Husên nas bikerî, xo anîya biçarnê, anîya biçarnê kamera. Ha. Ha, mîkrofonî guret. Ha. Ez Husên. He. Hediro ra ya. Hediro ra wa. Ha. Ça de gurêna, tebera gurêna. Tebera gurêna. Ha, tebera gurêna. Adna de gurêna. Adna de. Ferq nêkeno, her heme ca de gurêna. Kotî Adna de gurêna? Adna merkez de bi ya. Adna merkez de. Ha, merkez de. Çi kar de gurêna? Sondaj de. Sondaj de gurêna. Ha. Peki na dem tîya se kena? Dew, ez amîya dewda xo. Heh, ama dewda xo îznî der a, hînî yo nika? Ha, îzin de, evet. Tatîl kena. Ha, tatîl kena. Tatîlê xo dewda xo de kena. Dewda to de ma vajîme pîyê to, maya to, marda to tîya der ê? Ha, heme ça de. Birayê to? Evet. Ê jî tîya der ê. E, Allah şeref to var kero ke ti tatîlê xo tîya vîyarnena. Yanî nişona Antalya, nişona nezo deniz meniz. Dewa kesî kotî de bo, ci xede ca de yanî. Însan gerek şewe ca de ben. Heme çî. Zaten ma vajîme dewda şima kişta baraj der a. Hînî yo? Verê baraj der a. Ha, verê baraj yo. Ya rindek a. Ha, weş o. Cayê ma super o. Super o. Ha, super o qatî ha. Peki Husên, mîyonê tîyo aznê senîn o? Yanî ti aznê kena, ha, baraj de? Asnaw. Aznaw, he. Ha, zana, bol zana. Zana? Me vajîme na kiştî ra ke bukê ci a kişta bînî vejîna? Ha, ravêrena qarşî. Ravêrena yanî. Şina yena. Maşallah. Yanî ters nêgena, hînî yo yanî? Nê, nê, kesinlikle. Husên, ti vînena uca çi esta? Ha, bowranê. He, bowranê. Ha. Gorgarcînê. Qet, qet dans kenî, dans kenî, dans kenî. Bow, bow. Ha, dans kenî, gorgarcîn dans kenî. Çi weş, çi weş. Hînî yo? Ya, wellahî, billahî, tillahî dewa şima ez vajî cennet a ya. Ha, heme vanê yanî, kes heme jî vanê super a, eynî yanî xo ra henî ya jî. Wele heme, heme haywan tede esto, însanê ci bol weş ê, manzarayê ci weş a. Heme çî. Husên, tîya ra mesajê to duwel de, ê ke ma seyr kenê, memleket de esto? Nê abî, kes, xora embazê mi heme rê selamî kena. Kesî rê bir şey nêvana. Şima ser, ez zaf teşekkür kena to rê. Sağ ol. Allah kar gurê to raşt bero. Sağ ol, Allah razî bo. Dakile çi rindek vineta, qaytê mi kena, Yunus. Ma ve xêr dî. Xêr mîyan dê. Dakile, se kena, çi esto, çi çino daye? De, rezîle ya de. Anîya, verê xo nîya biçarne. A, anîya weş. Sandalî bîya bêroşî. Nê, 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 sandalî mîyaro, zahmet mekuye. Çîdem abla qeda. To rê jî ma ve xêr dî. Hoş geldin. Hurmendî ben. Se kena? To kena, ti se kena? Rind o, Allah razî bo. Allah weşîye bidero sima wa mi. Namê to xêr? Aynure. Aynure, Aynure, xêr ama. Xêr ama. Taye, namê to? Cemîla ya. Cemîla ya. Ti jî xêr ama daye. Xêr mîyan de be, xêr. Oy, çi rindek a. Kotî ma rindek a. Çi xasek a. Ha, tornê to yê? Tornekê min ê. Ha, Allahî ci rê sitar bo. A kî veyvika to ya ez vajî. E, veyva min a. Veyva to jî xasek a. Allah to ra razî. Lazê to kî yakışıklı ya, veyva xasekê sima arda. Lazê mi daha yakışıklı. He? Ya. Nê. Ve. Vet keynê rindekê ma. Ma cinî gune ya, temîyan derîme. Lazê mi zî rind o, lazê mi zî. Lazê to jî rind o. Tamam, badena ez to lazêkê to vînen, qerar dan ci. Tamam. Ala veyvike xasek a an jî lazêkê to yakışıklı yo. Allah şima star. Ez lax ken. Ez yeranîye ken, şeqa ken. Allah yîne cêra nêkero. Bê tika, bê tika cana mi. Bê. Aynur. Ti qiçekê to estê? Nê, di tene. Di tene. Allah ci rê sitar. Namê ci çi yo? Namê ci Cemîla, ju Asmîn a. Namê pîrika, pîrike. Namê na, namê pîrike ne pa. Vay, ti çira hen kerd? Namê naye pa menenê ti. Ma rinda dîye ma na pa. Rinda. Allah timatim aye to rê rind kero, ti jî aye rê rind kero. Cena Aynuram. Efendim. Rindîye rinda. Xiravinîye ra çîyê nêvejîna waa mi. Doğru. Ya pîlê ma yê, moa ma wa, se bikerîme? Ya hurendîya yîne sarê ma ser o. Gune ma qedir qîmetê yîne bizanîme ke yî kî qîmetê ma bizanê. Doğru. Ya ewladî ane dîna, ora dima ke ewlad ke ci rê xêr nêbî, a moe her tim hêştir kena war. Hên nîya Aynuram? Doğru. Moe pîyê to kotî yo? Ê jî ça de. Ê jî tika der ê? Ê ça cêr de hama. Cêr, nêameyî tika? Nê, nê. Ci rê selam vaze. Lewnan destê yîne ra Aynuram. Ez ça ra pêrdê xo rê selamî kena. Voka o jî bînen, o jî Reha do. Reha der o. He, Reha do gureno. Selam rusneme. Ma jî selam rusna. Daye, ti kam rê se vana, kam rê selam? Veyva to to rê xêr a ez vajî. Qeçikandê xo rê kena, pêro gema, pêro xo rê dewandê, sûkandê, la çi zan. Ya, heminare, îyê ke dûrî der ê, îyê ke kesete oncenê, îyê ke... Lacê mi o yo, bo çi ya? Uyo ke, uyo ke, lacê to o yo. Se vajîme, Ömer an jî Yakup, yakışıklı lazek ha uza der o, lacê rê qaytê uzay kerê. Aha. Destê xo bihejne, bawo ma ve xêr dê. Lewna ma ra, Allah to rê sitar bo birayê mi. Allah sima cêra nêkero. Amîn, amîn. Heminare, heminare. Ya daye, ma lazêkê to kî dî, qerar ci de Aynur. Allah sima cêra nêkero. De haydi, ez sima ra xatirê xo wazen daye. Oxir bo. Lewnan to dest ra. Heya, heya, boye ke, boye ke. Hey, boye nêkena. Nika milet ma seyr keno, şar vano, kêf kêfê şima o. Ti dîyo rindekîya welatî, nê cayanê weşan ra gêrenê. Gul çîçega kenê top. Heya, wertê hegayan de, hegayê non de. Non wenê. Nîyo? Heya, awe simenê, do simenê. Hetê ra kî vanê, ax, xo eska keyê ma, çêyê ma uca bîyêne. Ma kî lewê Soner û Çîgdem de vîme. Heya, eska. Wele. Nîyo? Ma kî uza de vîyêne ya. Heya, heya. Ewro kî ma ra honde. Ma şêrîme. Sima nika vanê ke wext onca derbaz bî, sima rew sona, ma se bikerîme, wextê ma honde ro, sima rê weşîye, rindîye wazenê. Xatir bi sima. Xatir bi sima.